Chärallämü yapaynam wauguicuna, panicuna, cuyashga amïgucuna. Cananmi cuentariyäshayqui salvacug chucllushpa cuentunta. Juc tiempush viajero runa aywacunä trabajota ashirnin islapa. Tsaynash tardiyämurninga posadacunä machayman. Tsay machaychönash ari descansacun, puñucun. Puñucuycaptinnash jawnancho chucllush yurisquirga cantacun. Cayno nin: "Tres personas viene", nin. Niptinshi: "Chucllush imata fastidiaman", nirga ari gargun. Tsaypitanshi yapay puñunaycaptin yapay cantan: "Tres personas viene", nirnin. Cäsuntsu: "Pitashi tsay tres personasga?" nirnin yapay puñun. Puñucaycaptinnash yapay cantan: "Tres personas viene", nir. Tsayno niptinshi: "Cayga algum imasi canga, sucedengam imasi", nir yarpachacur taycangantaga, machay frentinchöga canä jatun quiswar pogushga, awquis quiswar. Entonces tsaymanga empeño mochilanta aparicurcurga llogasquinä quiswarman. Y llogasquirninga tsaycho wiyarashga: "Mä, imash pasanga", nirnin. Tsaypitanash tsayno täcuycaptinga ari yurisquin juc puma. Puma yurisquir runa puñunganta musquipärirninga puñusquin machayman. Tsaymannash chasquin rätuynin chucaru töru, tsay piña töru. Chasquirshi pumataga wagraraycur gargusquin. Wagraray gargusquirninga chucaruna yapay puñusquin tsay machay rurinman. Tsayno puñuycaptinnash gawarcun pishtagna cuchilluncunawan runata ashirnin. Tsayshi machayman shumag gawarcungancho ricasquin machay chawpincho caycänä ari juc runano jamaraycänä. Entonces tsayga tsay pishtagpag canä cuchillun jutin canä alfanqui. Y tsayga carullapita saltapug runapa cuncanman. Entonces tsayga: "Äni, tagaymi sï, cananmi sïga guellayta gänarcushä", nirninga, alfanquintaga lapiycun, tsay runam taycan cuncanman nirnin. Lapiycuptinga chaycunä chucarupa wagranman, chucaruta wagranta vuelascatsin, y tsay nanaywan chucaru shärircurninga, tsay pishtag achcusquishä nicagtaga wagrar, jarur, ismapur, pedasiyar röpancunata, pantalontas shugtitsirnin, total magaycunä chucaru tsay pishtagta. Tsayta ricäcuycänä ari tsay gueshpisha runa. Entoncesga alli medio muertuta pishtagta jaguisquirninga, aywasquinä chucaru pishtag jananman isma cacharcurnin. Tsaytam willapäri, cuyashga amïgucuna, cuyashga runamajicuna. Tsaymi nogantsicta cuentamantsic, willamantsic, siempre alli willacuytaga chasquicunqui. Ama nunca mana wiyacug canquitsu. Tsay runa mana wiyacug caycangantam chasquicuran, y tsay tres personaspita salvado ticraran. Y tsaymi cay testimonio o cay cuento Chucllush o Salvador Chucllush. Tsaytam parlapäri, willapäri llapallayqui cay programata wiyacuycag cag o ricaycag cagpag. Dios Yayantsic bendiciycuyäshuy, arucuyniquicunacho, cawacuyniquicunacho llapan familiayquita. Gracias.